Мэндэ амар, хүндэтэ манай харагшад! Мүнөөдэр манай дамжуулгада Россиин эрдэмэй академиин Сибириин таһагай Монгол орон, буддын шажан, Түбэд шудалалгын институдай ахалагша эрдэмтэ хүдэлмэрилэгшэ, социологиин эрдэмэй кандидат, доцент Дамдин Доржиевич Бадараев хүрэжэ ерээд байна дамжуулгадамнай. Тиигээд мүнөөдэр, Дамдин Доржиевич, бидэ хоёр буряад хэлэн тухай хөөрэлдэхэ хүсэлтэй байнабди. Буряад хэлэнэй талаар ямар шэнжэлгэнүүд һүүлэй үедэ хэгдэжэ байна гээшэб гэжэ. Тиигээд энэ Буряад орондомнай, Ага тойрогтошье, Эрхүү можодошье энэ буряад хэлэнэй талаар асуудалнуудые хэлсэхэдээ, зомнай буряад хэлээр дуугардаг, буряад хэлые мэдэдэг зомнай үсөөн болжол байна гэжэ хэлсэжэл байдаг. Теэд энэ тоо баримтануудые дурдахамнай үсөөн. Теэд Дамдин Доржиевич энэ талаар шэнжэлгэ һүүлэй 10-аад жэлэй туршада ябуулжа байна. Тиигээд тоо баримтануудые одоошье дурдаха аргатай хүнтэй уулзажа байнабди. Тиигээд лэ энээн тухай, ямар тоо баримтанууд мүнөөдэрэй гаража ерээд байна гээшэб, буряадаар мэдэдэг зомнай үсөөн болоно гэжэ үнэн гү, хэлэжэ үгыт даа. Амгалан үдэрэй амар мэндэ! Студидаа уриһандатнай ехэ баяр хүргэнэб. Үнэхөөрөөшье, буряад хэлэнэй мүнөөдэрэй байдал хадаа хүндэхэн лэ сагта ерээд байна гэжэ хэлэхэдэ болохо. Манай хэжэ байһан ажал хадаа 2004 онһоо эхилжэ доктор, профессор Юрий Базарович Рандаловай ударидалга доро эрдэм ухаанай яамантай хамтаржа, энэ буряадайнгаа хоорондо хэлэеэ хэр мэдэжэ, хадагалжа, ерээдүйдэ саашаа хэрэглэжэ шадаха гү гэһэн удхатай иимэ эрдэм шэнжэлгэнүүдые, шудалгаануудые хэжэ эхилһэн байнабди даа. Тэрэнһээ хойшо табан ном гараа, хамтын бүтээлнүүд гараад байна. Тиигээд тэдэнүүднай хадаа бүхы лэ энэ байдалнай, буряад хэлэнэй ямар ушартай бэ, мүнөөдэр ямар байдал байна бэ, тиигээд ерээдүйдэ яажа хүгжэхэ аргатай бэ гэһэн иимэ удхатай шэнжэлгэнүүд хэгдээл даа. 2015 онһоо хойшо манай багша наһанайнгаа амаралтада гаража, энэ ажалые намда даалгаа. Тиигээд тэрэнһээ хойшо би энэ ажалые эрдэм ухаанай яамантай манай Буряад ороной хамтаржа, энэ ажал, шэнжэлгэ гээшые ябуулжа байнаб. 15 онһоо хойшо гурбан шата болгожо хубаагаабди энэ эрдэм шэнжэлгын ажалнуудые. 15, 16, 17 онуудта хадаа буряадуудайнгаа амидардаг Ород гүрэнэйнгөө дэбисхэр дээрэ байһан нютагуудта эрдэм шэнжэлгын ажал ябуулаабди. Тиихэдэ Хитад гүрэндэ, Шэнэхээндэ ябуулаабди. Тиихэдэ Монголой Дорнод, Хэнтэй аймагуудта баһа ажал хэжэ ябуулһан байнабди даа. Тиигээд үхибүүдэй буряад хэлэнэй мэдэсэ ямар байнаб гээшые һонирхожол ехэ хараабди. Ехэл һонин байгаа, өөһэдөөшье тэрэ нютагуудаар зариматай түрүүшынхиеэ ябаа һэмди, ехэл һонин байгаа һэн. Тиигээд лэ хараад үзэхэдэл, тон һайнаар лэ үхибүүдэй хоорондо буряад хэлэн хадаа Шэнэхээнэй нютагта, хоёр һомондо һайн мэдэдэг гэжэ эли гаража ерээ. Харисуулжа хараад үзэхэдэл, Агын Буряадай манай тойрогто буряад хэлээ һайн мэдэнэбди гэжэ үхибүүдэй хоорондо баһа мэдээ гараа. Тэндэ хадаа 60 гаран хуби буряад хэлээ һайн мэдэнэбди гэжэ һургуулиин үхибүүдэй хоорондо гараа. Тиихэдэ Буряад орондомнай ойролсоонь 37, 38 хуби буряад хэлээ мэдэнэбди гэжэ гарана. Тиихэдэ Усть-Ордагай тойрогто хадаа нилээн доошоо байгаа һэн. 10 гаран хуби буряад хэлээ һайн мэдэнэбди гэжэ гаража байгаа. Тиихэдэ ехэ илгаатай байна. Тиигээд энэмнай баһал нютаг нютагта хэжэ байһан ажалай үрэ дүн гээд хэлэхэдэ болохо юм ааб даа. Тиигээд Монголдо баһа манай Буряад Республикатай адлишуу тоо гаража байһан ха юм, баһал 40 хубиһаа доошохоно буряад үхибүүд һайнаар буряад хэлээ мэдэнэбди гэжэ. Тиихэдэ 20 ондо Буряад орондоо бидэ бүдүүн зоной хоорондо, үндэһэ яһатанай хоорондо илгаагүй буряад хэлэнэй байдал, хүн зон яажа буряад хэлэндэ хандажа байнаб, буряад хэлэнэй мэдэсэ тухай баһа эрдэм шэнжэлгын ажал ябуулаа һэмди. Тэрэмнай баһал һонин байгаа. Юундэб гэхэдэ, ородуудтаяа, буряадтаяа, ондоо яһатантаяа баһа эрдэм шэнжэлгын ажалда манай шэнжэлгээндэ олон зон оролсожо, 1200 гаран хүн зон шэнжэлгээндэ ороо һэн. Тэндэһээнь 479 буряад байгаа, бэшэниинь ехэнхинь ород байгаа. Тиигээд нэгэ 4-5 хуби ондоо яһатан байгаа. Тэрэ эрдэм шэнжэлгын ажалаар харахадамнай баһал һонин дүнгүүд гараа һэн. Буряад зомнай хадаа 57 хуби буряад хэлые түрэлхи минии хэлэн гэжэ бүдүүн зон хэлэһэн байна. Тиигээд 29 хуби хоёр тээшээ, буряад, ород хоёр хэлээ тэгшэ минии түрэл хэлэн гээд нэрлэдэг байна. Тиигээд үлэһэн тоониинь хадаа ород хэлые минии түрэһэн хэлэн гэжэ тиижэ хэлэһэн байна. Тиихэдэ энэмнай баһал һонин дүнгүүд гэжэ хэлэхэдэ болохо. Юундэб гэхэдэ, жэшээлхэдэ, энэ гүрэнэй тоололгын ажалнуудтай баһа бидэ харисуулжа харана гээшэ аабди. Тиихэдэ 2010 оной энэ бүхы гүрэнэймнай тоололгын дүнгүүдээр 43,6 хуби буряад хэлээ һайнаар мэдэдэг гэжэ хэлэһэн байна. Тиигээд баһа урда тоололгонуудые баһа бидэ харисуулжа үзэнэбди. 89 оной, 2002 оной тоололгонуудые хараа үзэнэбди. Тиигээд тэрэмнай баһа онсологтой байна. Юундэб гэхэдэ, тэрэ тоололгонууднай баһа өөһэд хоорондоо баһа илгаатай. 1980 ондо түрэл хэлэн гэхэдэнь буряадууднай 89 хуби түрэл хэлэмнай буряад хэлэн гэжэ хэлэһэн байна. 2002 ондо түрэл хэлэн бэшэ, буряад хэлые хэр зэргэ мэдэнэбта, хэрэглэнэбта гэһэн асуудал табиһан байна. Түрэл хэлэн гэжэ асуудал тэрэ анкетэдэ ороогүй, байгаагүй. Тиихэдэнь буряад хэлые хэрэглэнэбта гэжэ 82 гаран хуби буряад зон хэлэһэн байна. Тиигээд 2010 ондо түрэл хэлэншье, и буряад хэлые хэрэглэнэб гэһэн хоёр асуудал ороһон байна. Тэндэ хадаа баһал дээгүүр 82-83 хуби буряад хэлэмнай түрэл хэлэн гэжэ гараһан байна. Тиихэдэ 43,6 хуби хадаа буряад хэлые хэрэглэнэб гэжэ харуулна. Тэрэмнай хадаа баһал һонин тоо болоно. Юундэб гэхэдэ, түрэл хэлэмби гэжэ харуулаад, тэрэ буряад хэлые хэрэглэдэггүй байна ехэнхи зомнай. Тэрэмнай хадаа буряад хэлые нэгэнгээ муугаар мэдэнэ, нэгэнгээ һаа хэрэглэхэ тиимэ боломжо үгы байна гэжэ хэлэхэдэ болохол даа. Тиигээд 2020 оной судалгаанай дүнгүүдээр лэ харахада, жэл бүри лэ буряад хэлые иигээд түрэл хэлэмби гэдэгээ хүмнай алдажа байна гэжэ хэлэхэдэ болохол даа. Бидэ һая нэгэ үгүүлэл бэшээд, ехэ мэдээжэ нэгэ сэтгүүлдэ эльгээгээд байнабди, тэрээн дээрэ бэшээбди: 30 жэл соо хараад үзэхэдэ, буряад хэлые түрэл хэлэмби гэдэгээ жэлдээ 1-л хуби, 1 процент доошонь алдаад ябажа байнабди буряадууд гэжэ хэлэхэдэ болохол даа. 86 гаран хуби байһан һаа 89 ондо, 2020 ондо 57 гаран хуби түрэл минии буряад хэлэн гэжэ тиижэ гараад байна. Тиигээд нэгэ гурбадахи шата хадаа, 2021, 2022 оной эрдэм шэнжэлгын ажалаар үхибүүдэй хоорондо, сэсэрлигүүдэй үхибүүдэй хоорондо энэ хэһэн ажалаа, 15, 16 ондо хэһэн ажалаа дабтажа хээбди. Тиигээд 5 жэл соо хэр байдал ондоо болооб гэжэ хараабди. Тиихэдэмнай энэ һургуулиин захиргаанууд болоод сэсэрлигэй захиргаан дээрэ үгэһэн тоонуудаар харахада, жэл бүри байдалнай, буряад хэлэнэй байдалнай доошоо болжо байна гэхэдэ, алдуу болохогүй байна. 5 жэл соо 10 гаран хубил буряад хэлые багаар хэрэглэдэг болжо байна гэжэ, һайнаар мэдэнэбди гээшэмнай 10 хубил доошоо унаад байна лэ гэжэ хэлэхэдэ болоно лэ даа. Хэрбээ 15, 16 ондо һургуулиин үхибүүд буряад хэлэ һайн хэрэглэнэбди гэжэ 37-38 хуби хэрэглэжэ хэлэһэн һаа, мүнөө харахада, энэ үгэһэн тоонуудаарынь харахада, 26-27 хуби гэжэ харуулжа байна. Сэсэрлигүүдэй хоорондо 27-28 хуби гэһэн һаа, мүнөө 16-17 хуби болоод байна. Тиихэдээ 5 жэл соо 10 гаран хубяар доошоо буряад хэлэ һайн мэдэнэбди гэжэ тоо унаад байна. Энэмнай хадаа буряад хэлэ тон мэдэхээ болишообди гэһэн удхатай бэшэ, һайнаар мэдэдэг зонуудай тоо нилээн үсөөн болжо байна. Тиихэдээ ород хэлые холижо хөөрэлдэнэ, буряад хэлэ үгы үхибүүд олон болжо байна гэһэн удхатай лэ даа. Танай энэ хэжэ байһан ажал нэгэ асуултын гуримаар ябуулагдана юм даа. Тиихэдээ тэрэ шэнжэлгэтнай, тэрэ асуултатнай энэ мэдэсэ шалгаһан асуудалнууд тэрээн соотнай ородоггүй, али мүн лэ хэр зэргэ мэдэнэбши гээд тэрээгээрээ лэ хизаарлана болоно гү? Тэрэ энээниие халта тодорхойгоор тэрэ асуулта тухайгаа хэлэжэ үгыт. Социологиин арга онол хадаа хүнэй һанал бодол, өөрөө хүн юун гэжэ бодоноб, тэрээниие тэмдэглэдэг энэ асуулта даа. Тэрээнтэй адли энэ гүрэнэй тоололгын баһа онол арга баһал адлихан юм даа. Буряад хэлэ мэдэнэгши, үгыгши гээд лэ гаршана. Тиихэдээ хүнэй хэр зэргэ мэдэнэб гээшые шалгаха тиимэ ехэ боломжо байхагүй, хүндэ, ехэ хүндэ юм ааб даа. Энэмнай хүн бүхэнэй тиижэ буряад хэлэ хэр зэргэ мэдэнэб гэжэ шалгахаа һанаа һаа, шалгалта абаха хэрэгтэй болоно, экзамен хэхэ хэрэгтэй. Тэрэмнай ехэ хүндэ болохо, ехэ үнэтэй ажал болохо. Тиихэдээ бидэ социологиин судалгаа, энэ эрдэм шэнжэлгын ажал хэхэдээ, энэ статистикын тоонуудые харанабди, тиихэдэ нэмэжэ өөһэдөө хүн зонтой хөөрэлдэжэ, тэрэ тоонуудаа шэнээр абаад, тиигээд үшөө хажуугаарынь энэ эксперт гэжэ баһа зонуудые, буряад хэлэнэй талаар юумэ тон һайн мэдэхэ мэргэжэлтэдые баһа манай судалгаанда, эрдэм шэнжэлгын ажалда оруулжа, тиижэ тоогоо бүри яадаг гээшэб даа, үндэһэтэй болгодог, гаргадаг гээшэбди. Тиихэдээ зүб лэ даа, тэрэ асуултада хүн бүхэниие шалгаха арга боломжо хаанаһаа байха юм, асари ехэ ажал болоно ха юм даа. Тиигээд энэ гэбэшье, энэ социологи гээшэмнай үнинэй эрдэм, энэ социолог хэжэ байһан шэнжэлгэтнай нэгэ хэр зэргэ, юун гэхэб даа, нэгэ погрешность гэжэ ородоор хэлэнэ гээбди. Нэгэ тиимэ тоо гаргагдаһан байха ёһотой. Погрешность гэжэ ородоор хэлэдэг. Энэ абаһан тоонууднай хэр зэргэ үнэниие харуулһан, алдуу байна гү, үгы гү гэжэ удхатай болоно гээшэ. Энэмнай баһа ехэ удхатай. Социологида хадаа 100 хуби тон энэ тоо байна гэжэ хэлэхэдэ баһа хүндэ байдаг. Юундэб гэхэдэ, бидэ хадаа шэлэжэ абаад, хүнүүдые манай манай судалгаанда хабаадуулнабди гээшэ ааб даа. Хэрбээ буряад манай республикада 985 мянган хүн байхадань, бултыень абажа шадахагүйбди, энэмнай хадаа гүрэнэй тоололгын ажал болоно. Бидэ хадаа тэндэһээ квота гэжэ хубаагаад, пропорциональна квота гэжэ хубаагаад, тэндэһээ гаргажа, тиигээд тэрэ тоогоороо гаргадаг лэ даа үрэ дүнгүүдээ. Хэрбээ бидэ Буряад Республикада 985 мянган хүн гээ һаа, 1200 гаран хүнэй выборка хэхэдэ, тэрээн соогоо хадаа тэрэ буряад ородойнгоо баһа тооень баһа тааруулаад, бүһэтэй хүн һамгад хоёрынь баһа тааруулнабди, тиихэдэ болбосоролынь, образование, тэрэниинь тааруулнабди, тиихэдэ ямар аймагуудаар хэхэбди гэжэ тааруулнабди, тиигээд хуу шэлэжэ, тэрэ тоомнай зүб байхын тула тиижэ. Нэгэ ганса Улаан-Үдэ дээрэ судалгаанай ажал хээд дүнгүүдые гаргахаар үгы гээбди. Но бидэ 4-5 аймаг заабол хабаадуулдагбди. Тиихэдэ город, хото Улаан-Үдэ ябадагбди. Тиихэдэ энэ минии хэлэһэн энэ критеринүүдээр баһа ябуулдаг гээбди. Бидэ захяалгаар ажал хэнэбди гэхэдэ болохо. Энэ ажалнай хадаа дүнгүүдынь нэн түрүүн манай энэ яаманда, болбосорол болон эрдэм ухаанай яаманда ошодог. Тиигээд тэндэ хуу бүхы тоонуудые нарин хаража, тэрэ засаг захиргаанай томо-томо хуралнуудта хуу тэрэниие согсолжо, тэрэниие хүн зондоо, ноёдто хадаа хуу дуулгадаг. Тиигээд лэ зүб тээшэнь шиидхэбэриндээ гаргаха лэ гэжэ бидэ оролдожо, энэ тоонуудые гаргажа лэ, иимэ эрдэм шэнжэлгын ажал ябуулнабди даа. Тиихэдэ энэ буряад хэлэнэй мэдэсын талаар энэ ажал тон үшөө оролдожо лэ, үшөө саашаа энэ хэжэ байһан ажалаа аалидхангүйгөөр лэ ябуулха хэрэгтэй гэжэ һанагдана. Хэрбээ энэ ажал ябаагүй һаань, бүришье түргөөр буряад хэлэмнай унтаржа, хайлажа, үгы болошохо аргатай лэ даа. Зүб лэ даа. Энэ хэжэ байһан ажалтнай ехэ хэрэгтэй, арад зондо эрилтэтэй гэжэ тоолохо байгдана. Юуб гэхэдэ, тоо баримтагүйгөөр миин лэ хооһон, тиимэ, тиигэнэ гээшэ аабы гэжэ, гээд, гэжэ һанаад хэхэ юумэмнай үрэ дүнгынь тиимэ тодорхой, эли тодорхой байхагүй ха юм даа. Тиихэдэ тон тоо баримтатай байхадаа нэгэ үндэһэтэй болоно ха юм даа. Тиихэдэ тэрэл энэ хэжэ байһан ажалдатнай амжалта хүсэнэбди. Тиигээд буряад хэлэмнай хэдышье нэгэ гомхоролтой мэдээсэлнүүдые, гомхоролтой тоо баримтануудые мүнөө дурдагдаашье һаа, саашадаа буряад хэлэмнай хосорхогүй гэжэ этигээд лэ, мүнөөдэрэйнгөө дамжуулга дүүргэел даа. Баяр баа. За, хүндэтэ манай харагшад, мүнөөдэр манай дамжуулгада Россиин Эрдэмэй академиин Сибириин таһагай Монгол, буддын шажан, Түбэд шудалалгын хүреэлэнэй ахалагша эрдэмтэ хүдэлмэрилэгшэ Дамдин Доржиевич Бадараев хүрэжэ ерээд, өөрынгөө һанамжа бодолнуудые элирхэйлбэ. Буряад хэлэнэй талаар хэжэ байһан шэнжэлгынгээ ажал ябуулгатай танилсуулба. Тиигээд хэжэ байһан ажалдань амжалта хүсөөд, мүнөөдэрэйнгөө дамжуулга дүүргэел даа. Баяртай.